ये लो तुम्हारा चड्डी बनियान ने झोला झंडी, ठीक है? और जो बाहर कमई ने बताओ, और निकलो म्हारा घर, चलो फूटो, रवाने जाओ। कोई दिक्कत ना है बाबूजी, कोई दिक्कत ना है। अरे ऐसा कैसे दिक्कत नहीं है? बहुत बड़ी दुनिया, तू चिंता मत कर, कां भी कमाई खाएंगा। अरे बाबूजी, तमारे यां कई काम नी करयो हमने, ढोर का पोटा नी हेड़िया, आखी आखी रात पाणत करी, अने हमने तमारे से पिक्चर का पैसा कई मांगी लिया, तमने हमारे घर से निकाल दिया। वाह ओ बाबूजी, कां को इंसाफ है? अरे भगवान, निकाल तो दिया है घर से। अरे पिक्चर यार, बहुत बढ़िया पिक्चर है यार, वो नहीं देखने देगा, मका मालम है। हूँ कई, अरे दाढ़ी बनई रियो, जो गई। अरे दाढ़ी तो बनई रियो हूँ, लेकिन थके एक बात, अपना गांव में हर चीज की दुकान है, लेकिन ये दाढ़ी कटिंग की दुकान नहीं है। तो एक काम करां नी, बोल, दाढ़ी कटिंग की दुकान खोलना। तो अपना कां दाढ़ी बनाता आय यार? अरे तो दाढ़ी बनाना में कई है, दो बाल यहीं का काट्या, दो बाल यहीं का काट्या, यहाँ की दाढ़ी काटी, दो 50 को नोट, ठीक लगाने फिट करी। इससे अच्छो कई काम हुई नहीं सकतो। बाबूजी का जवाब देनो, यो काम करांगा अपन तो। इतरो आसान काम है? हजू कई फिर। चल फिर। सब आइटम ना जमई दिया, सब पूरो प्रोग्राम सेट है, दुकान अपनी पूरी जमी गई है। बाबूजी का जवाब देना को समय आई गयो है, बस अब पहला गिराक को इंतजार है अपना। हेलो, नई यार दुकान खुली है गाँव में? अरे वाह यार, कहाँ की जगह? चल के 12 बजे देखी फिर हूँ भी आई जाऊँ। हाँ, दाढ़ी कटिंग सेट करई लांगा, और क्या, इंदौर कहाँ जाना काम पर नु। दुकान तो खोल लिया अपन, सब ताइफो भी पूरो जमाई लियो, अब गिराक को इंतजार है यार। तू कई कियो, गिराक भी अपना आड़ी अई रिया है। चल चल, स्वागत कर उको, स्वागत कर। चलो। फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है। ले तिलक कर, पहला गिराक के तिलक कर दे। तिलक कर दे। हाँ, ले। अपशगुन! बिना बाल वालो कटिंग कराने को पहलो गिराक, इससे बड़ो अपशगुन कई हुई सकतो है? तो रे थका यां आना किने कियो तू? चल निकल! अरे ये भाई साहब यार, सिर पे बाल कम है तो क्या हुआ, बाकी पूरे शरीर में जगह जगह यार, तू कहीं भी काट। अरे पैसे वसूल कर दूंगा यार, तुम्हारे इतने बाल है यार। कई कई रिया, इलाज चल रही है बेटा ना कई, जब बोलोगा भी तो फिर नहीं होगा, बाल कर लो संजय। ए, आयो गिराक आयो। अरे कहाँ को गिराक ना, कोई भी नहीं आयो। या दुकान सोना को खोली है पूर्ण कई? अरे तो क्यों उठई रियो यार? अरे दाढ़ी कटिंग की नवी दुकान खुली गई यार, ये बाल भी धोला हुई रहा है अपना, काला करई लां यार। वहाँ रमेश दा का यहाँ 12वां नंबर पर छोरो हुयो है, तो उकी सूरज पूजा है, चलो नजर यार पावणा पई में जावां, अच्छो नहीं लागे, धोला का काला करई लां। क्या जरा कई बोनी बट्टो होएगा को। अरे उदा ही तो रियो। चल चल। गिराक आयो, गिराक आयो। अरे भैया भैया। चल। मका लगे सरपंच का चुनाव में खड़ो करोगा तुम मका। क्या कर दें साहब? बोलो भैया, बोलो आप क्या। आई से काट दूं? कि आई से काट दूं कि बगल का हेड़ दूं कि दुकान क्या है? बोलो। दुकान अच्छी बना रखी है तुमने। हाँ, अरे भगवान का आशीर्वाद है दादा। देख, क्या बताऊं अब मेरे को? करनो कई है? अरे एक काम करो आप तो, ये धोले के काले कर दो। अरे दादा, थने इनका कियो कि बाल काला कर दो, बाल काला करने की मेहंदी कहाँ? मेहंदी नहीं कई? कहाँ है मेहंदी? अरे मेहंदी, वा कई री मेहंदी? कहाँ री? वा कई री? जल्दी लाओ। दादा, हम आते हैं। मेहंदी लेना हूँ। अरे दादा, कितनी मेहंदी चाय, कि मेहंदी की खदान है यहाँ तो। अरे कितना गिराक लगाणी है? अरे हाँ, ले ला। अबे, बदबू कहाँ से आ रही है? अरे, मेहंदी घोली है छाछ से। नवी, हाँ यार, नई मेहंदी है। पहले देख रहा हूँ, बदबू मार रही है यार तुम्हारी मेहंदी। No ammonia. ये तो गिराक भागनो नी चाहिए। अरे, कर क्या रहे हो भैया? अरे, मारोगे क्या? आप लगा रहे ना। आँख बंद कर लो दादा। मेहंदी तो लगी गई, एक काम करूँ, ऑयल भी पड़ो है पाकन, तो ऑयल भी थोड़ो थोड़ो फेर दूँ, तो बाल एकदम काला ढुस हुई जाएगा। हाँ, कर दे यार, जो करनो। तू तो ज्यादा डाल दे जो, सही साट का बाल काला होना चाहिए। अब मजा आएगा। हाँ। ऑयल माथा पर डाल दे मेहंदी का ऊपर। हाँ। एक बार में ग्राहक खुश होना चाहिए। हाँ। मेहंदी तो हो गई यार दादा कंप्लीट, बस 2 मिनट में आपके बाल काले हो जाएंगे। कई कि औरत, दिया बत्ती को टाइम को, चल ला, माचिस ला, अगरबत्ती लगई दां यार पहला। जय हो भगवान। कैसा कलर लगाया यार तुमने? अरे तो पैसे, अरे अरे पैसे दे दो, कपड़ा दे दो। बाल बहुत बड़े हो गए यार, कटाऊं पर कटाऊं कहाँ यार? ओहो हो, यहीं कटाता हूँ बाल। आओ दादा, आओ। क्या दादा, ये बाल की लटें काट दूं, दाढ़ी काट दूं, क्या क्या काट दूं? दादा, दाढ़ी सेट कर दूं, साइड के बना दूं या नाक के बाल उड़ा दूं? जो अपन बताएगा वहीच करेगा तू, ठीक है? ए मास्टर लोग, इधर काट के इधर नीला करने का, इधर काट के इधर पीला करने का। अभी क्या है, अपने को एक उद्घाटन में जाना शमशान के, ठीक है? तो क्या बाप जी, आप उधर वो चिता के ऊपर पूरा लेट के उद्घाटन करने वाले हो क्या? नहीं रे फंटर, अपन एक लाश भेजेला है उधर, उसको जला के उद्घाटन करेगा, समझा? और भिड़ू, अपना फर्स्ट क्लास हीरो के माफिक मेकअप करने का है ना, ठीक है? ठीक है। मेरा बच्चा लोग, वरना ये देख लेना, फिर तू ना मेकअप करने लायक नहीं रहेगा, ठीक है? नहीं, इसको छोड़ दो। हाँ, बोल। यो तो कोई गांव को गुंडो वुंडो लगी रियो, कई अपना सोई को कई को। सवेर से दो गिराक तो भागी गया, तीसरो आदमी आयो कई। गुंडो हो कि गुंडी हो, अपना कई है, उका बाल काटना है नी, पर एक आइडियो है, इने दवा खवई ने बेहोश कर दां अपन, अपन फिर उकी कटिंग बनावां। की दवा म्हाकन है, तू टेंशन मत ले, एक काम कर, इका तू औजार ना लगा, हूँ आयो व्यवस्था। लो दादा। ये क्या पिला रेला है फंटर? दादा, वो हमारे क्या रिवाज है कि जो भी कस्टमर आता है ना, उसको हम जूस पिलाता है और बिस्किट खिलाता है। लो दादा। तुम बहुत आगे जाएगा दुकान लेके भिया, ऊपर जाएगा सीधा। भगवान का आशीर्वाद है दादा। पी लो यार। गई पार्टी। हाँ, आदमी भी गयो टुन। हाँ। अब इने अपन फटाफट इको काम निपटई दां, और उठ्यो नी तो अपना उठई देगो। बिल्कुल। ला रे, पाउडर ना ला, अन क्रीम ना ला, लगावा में बाल ना, बाल ना कलर करना लगा। एकदम झकाझक हो गया है दादा। जैसा इनने बोल्यो तो वसो ज है नी? अरे बहुत बढ़िया, एक काम करता हूँ। उठाओ इनका अब। उठाओ। कहाँ गया तू? अरे क्या हो गया साहब? क्या हो गया भाई साहब, बोलो। इधर आ। दादा, आपने जैसा बोला था वैसा ही तो मैंने किया है। बोला था, तो मेरा कुल्हाड़ा कहाँ है? जय महेशपति। अरे साले सिक्कड़ों ने सारा श्रृंगार बिगाड़ दिया मेरा। मेरे को दूसरी जगह, शमशान में जाना है मेरे को यार, उद्घाटन करने के लिए। ढूंढूं कहाँ, जाना पड़ेगा अब दूसरी जगह। वाह री औलाद, आई गी समझ में अब? जिसका काम जिसी को साजे, कोई दूजा करे तो ढोल नगाड़ा बाजे। अब आई गी समझ में। चलो बेटा, अपनो काम करो, ये ढोर ना का पोटा वोटा हेड़ना है, चलो। कोई दिक्कत नहीं है बाबूजी, कोई दिक्कत नहीं है। बात तो जाना बाबूजी की सही है यार। अरे कई बात सही है यार, दुनिया बहुत बड़ी है। यो काम नी और दूसरा नरा काम मिलेगा। कई काम है दूसरो? अब सब कई इनीज वीडियो में बताई दूं? अगली का और कहाँ की वीडियो में बताऊंगा। चल अब यहाँ से।